تے بارش کافی ٹائماں نی لگی، اساں تکنے اس ویلے پانی جیہڑا جی ہن کھلنا شروع ہوئی گیا۔ شٹر اتھے اپر سی، دکاناں اتھے ڈھئی پیا جھکھڑا تے آندھی نال۔ بارشاں وچ لوکاں نیاں کنکاں سجی تے گھلی گیاں، انہاں اپر ترپال بانے نی بڑی کوشش کیتی ہے، پر فیر وی کنکاں سجی گیاں۔ ہن اے 10 دیہاڑے سکنیاں کونیاں، اتنی بارش ہوئی نا، اتنی بارش ہوئی نا کہ باڑیاں چ پانی کھلی گیا۔ اتھے کتنا پانی کھلتا تے نال ہی او پاسے تکو اتھے کنک پئی ہے۔ گڈی پرتن تے اس نے وچوں وی پانی نچڑنا پیا۔ تے پانی اس طرح نچڑنا، اس طرح نچڑنا، جس طرح کپڑا نچوڑنا تے اسی پانی نچڑنا، اس طرح اس نے چوں نچڑی رہیا۔ ذرا اتھا تھریشر وغیرہ لگی ہوئی سی ہے، تے اچانک بارش آئی گئی، یعنی کہ اے موقع نہیں لگا کہ کنک گہائی سکنا ہے۔ کنکاں نے بہوں ماڑے حالات، بارش کھلی نہیں، روز بارش۔ راشد شبیر۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، سو تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت چ پھر حاضر ہاں جی ایک نئی ویڈیو نال۔ تکو جی موسم جیڑا ہے جی انتہائی سردی والا ہویا ہوا ہے۔ گڑی کی اساں کپڑے پنائی اڑے تے باقی لگی ہوئی ہے جی بارش۔ بارش جیڑی لگی ہوئی ہے جی او سیمی سیمی لگی ہوئی ہے۔ تے بارشاں نال ہی جھلی رہیا جھکھڑ، جھکھڑ سا جھلی رہیا تے بارش لگی رہی ہے تے دوئے سا ملی نہ تے ہوئی رہے۔ تے سردی وی کافی ہوئی گئی، باہر نکلن کونی ہونا۔ تے اگے آئے آں، ٹھڈا ٹھار ہوئی تے آئے آں۔ پتہ اس طرح چلی رہیا کہ سردیاں جیڑیاں جی او واپس آئی گیاں۔ تے بارش کافی ٹائماں نی لگی، اساں تکنے اس ویلے پانی جیڑا جی ہن کھلنا شروع ہوئی گیا تے باقی اساں تکو بوٹے کسے جھوٹے کھائی رہے تے بوٹے وی ماڑے ٹنڈے ہوئے وے۔ انہاں کوئی سردی شردی لگی ہوئی ہے۔ تے گڑی آلریڈی اساں پلیٹی اڑی سی تاکہ اسی سردی نہ لگے۔ باقی جیسا کہ تساں کی پتہ ہی ہے، کنکاں نا سیزن چلی رہیا، کنکاں نا موسم چلی رہیا، کنکاں جیڑیاں ہیں جی آلموسٹ پکیاں، ساڑے علاقے نا کنکاں نی کٹائی ہوئی گئی، علاقہ جیڑا ہے جی سارا او فری ہوئی چکیا۔ تساں کی اتھا سارا میرا جیڑا ہے جی او صاف ستھرا نظر آئی رہیا ہوسی، کوئی کنک تساں اتھا نظر نہ آئی رہی ہوسی ہے۔ مین کہ 95% سارا علاقہ جیڑا ہے جی او کلیئر ہے۔ ساڑے علاقے سو، ساڑے گرائیں سو جیسے ہی باہر جاؤ نا، تاں اتھا کنکاں لوکاں نیاں سٹل اسے طرح پیاں وا، بارشاں وی لگیاں وا، روز ہی بارش ہوئی جانی ہے۔ تے اساں دعا ہی کری سکنے آں کہ ہر بندہ، ہر کسان دوست جتنے وی آئے جی، انہاں نی کنکاں سمیٹن جان۔ جس رزق واسطے او پورا سال محنت کرنے، انہاں کی آپنیاں کلوٹیاں چ بائی کرنا۔ تے ویسے گوگل نے دسیا جی بارش ہوسی نا جی او اج ہی ہوسی ہے، اج صبح جیڑا موسم ہے جی او صاف ستھرا ہے۔ باقی بارش وی بولی رہی ہے، بادل وی بولی رہے کہ اساں آئے نے، اساں آئے نے، اپنی کنک سمیٹی کنو، اپنے بندوبست کری کنو ہے۔ اے بادل اسے ویلے بولنے جسلے بہت تیز بارش اچھنے لی ہوئے، تے اگلے بندے کی بائی ہونے جی اساں آئے نے، اساں آئے نے، اپنا بندوبست کری کنو ہے۔ باقی ہن بارش جیڑی ہے جی او وی ہن تیز ہونی پئی، کنیاں تیز ہونا شروع ہوئی گئیاں، اساں تکو ہے۔ او تے ہن واز اچھنا پیا پلاسٹک پروں۔ باقی آ بالٹی نے وچ اساں تکو ہے، کنیاں کسے ٹیریاں تاں پانیاں نے اندر اساں تکو اتھا وی کنیاں ہن تیز ہوئی رہیاں، تیز لگی رہیاں۔ پرکار پئی رہے بڑے ڈاڈے، تاں ہوا وی آئی ہے بڑی ڈاڈی۔ باقی جیسا کہ بایا ساں کی اساں کنک شنک گاہی رہے ہاں جی، اے ساں کی نظر اچھنے ہوسن پوہ نے تروڑے، اے بنھی تے اساں اتھے رکھے ہوئے کونے وچ تاکہ انہاں بارش نہ پے۔ اس سائیڈ سے پتہ ہی ہے کونے وچ بارش ہی جانی نا جی، او گھٹ ہی جانی ہے، تے باقی دانے جیڑے ہیں جی اساں ہن کلوٹیاں ہی بانے، بلکہ پکائی تے کھائی وی رہے اساں۔ تے باقی صرف اے پوہ نہیں ہے، اے پوہ جیڑا سی جی، اے ایکسٹرا ہے، ماڑے خیال اے کسے واسطے اساں پیک کری تے رکھی اڑیا، جیڑا کہ اساں دینا ہے۔ بارشاں نال ہن آئی گئی جی آندھی تے طوفان۔ اے اساں تکی نا جی بوٹیاں نی حالت، اے بوٹے تھو بھجی گئے امباں نے۔ تے او پار اساں تکنے سو دریکاں نا بوٹا فل جھوٹے کھائی رہیا، تے ادھر ہی ساں ادھر پھرو تے ادھر اساں تکی نا صورت حال کیا ہے جی۔ ادھر تے میں صورت حال ناسازگار ہے، کیلے نا بوٹا وی خطرے ہی لگنا، کیلے نا بوٹا کوئی لما نہ پئی جائے۔ تے باقی ادھر دریکاں نے بوٹے تے میں فل جھوٹے کھائی رہے، اللہ خیر ہی کرے، اللہ خیر ہی کرے۔ مکی ڈر لگی رہیا کہ بوٹا ہن بھجی نہ جائے، بوٹے جیڑے ہیں جی او بڑے قیمتی ہے۔ کیلیاں نا بوٹا ہے جی، امباں نا بوٹا ہے، اور فروٹاں نے کافی بوٹے لگے، اے نہ ہوئے بھجی جان، تاں نال انہاں نے لگا ہوا پھل، بوٹے جیڑے ہیں جی او پہارے ہوئے تے ظاہر ہے او لفسن زیادہ، تے بھجنے جیڑے ہیں جی چانس او زیادہ ہے۔ امباں نا بوٹا ایس جوں پچھا جا بھجا سی ہے، تے باقی ساں اس نی صورت حال چیک کری کنو کہجی ہے، تے او پار اساں تکنے سو امباں نا بوٹا او وی اسے طرح بھجیا سی ہے۔ باقی دوئے امباں نے بوٹے تے اساں کنڈی اڑیا سی، پر اے کنڈن کونی ہویا سی، کیاں کہ اس نے پر چڑھن ہونا کونی سی، بندہ فیر اسی کتھوں کنڈے یار۔ کبوتر اگے اڑی تے جائی رہے، پر ہوا نا جیڑا زور ہے جی او زیادہ ہے، تے کبوتراں کول اگے نہیں جان ہونا پیا، او وی پچھے سو پچھے ہی جانے پے۔ اے کاں ساں تکی نو، اے وی پچھے سو پچھے جانے پے، اگے انہاں کول کونی جان ہونا پیا ہے۔ کیاں کہ ہوا نا جدھر زور ہے نا جی، اے پرندے جیڑے ہیں نا، اے وی ادھر ہی جائی رہے، دوئی سائیڈ نہیں جائی رہے جدھر اے جانا چاہنے پے۔ تے باقی اے بوٹیاں نی ساں صورت حال چیک کری نا، فل ہوا نا زور ہے۔ تے ہن پتہ نہیں انہاں نا حال کیا ہونا، اے ہوا اگے کھلی سکنے یا نہیں کھلی سکنے، اسی برداشت کری سکنے یا نہیں کری سکنے۔ جی گڑی پر جیڑی اساں پلاسٹک بائی سی جی، او وی پھٹی ترٹی گئی ہے تے پرے ہوئی گئی ہے۔ تو فائنلی گھرا نے گیٹوں اساں نکلتے ہیں جی باہر، تے آئے آں گلی وچ۔ تے گلی وچ اساں تکی کنا جی پانی کتنا کھلتا ہویا۔ موسم جیڑا ہے جی او تھوڑا ہن اٹھ گیا ہے۔ ساڑا گراں، ساڑا پیارا گراں، ماشاءاللہ ویو اس نا جیڑا ہے جی او تاں بہت ہی خوبصورت ہے۔ ہن کیاں کہ دھپ نکلنی پئی ہے، دھپا وچ اساں تکو ہن گھر کسے چمکی رہے، دمکی رہے، کیاں کہ ہن بارش ہوئی ہے نا، گھر بارشاں وچ دھون ہوئے نا۔ تے تساں کی پتہ ہی ہے، نہانے سو بعد چمک جیڑی نکلنی نا جی، او اپنی ہی ہونی ہے۔ جھکھڑ سٹل اسے طرح جھلی رہیا تے بوٹیاں نی تباہی مارن ہونی پئی ہے۔ تے اساں تکو نا بوٹے کسے جھوٹے کھائی رہے، تے ادھر اگے پلائیاں نے بوٹے، تے پلائیاں نے بوٹیاں نی تے کوئی لچک کونی ہونی ہے۔ ذرا تیز جھکھڑ ہویا نا، انہاں نے بھجنے نے چانس ہونے نا جی، او زیادہ ہونے۔ جھکھڑاں نی جی سپیڈ ہے نا جی، او وی کافی تیز ہے۔ ہن تکو ہے کتنے پلائیاں نے بوٹے بچنے تے کتنے بھجنے۔ فائنلی اس ویلے میں آئی گیاں جی سیاخ روڈا پر۔ جی سیاخ روڈا پر عوام نسو نس جائی رہی ہے جی، واہ جی واہ۔ او پاپا او جائی رہے، دہی شہی دینے ساں، اے پاپا ساں تکو نا، انہاں پر چھت شت بایا ہوا بارش والا، تاکہ بارش جیڑی ہے جی او تھوڑی لگا، زیادہ نہ لگا۔ تے باقی روڈا پر پانی ہی پانی ہوئی گیا۔ تے اے ساں تکو جی دھپ وی ہن نکلنا شروع ہوئی گئی، نبل ہونا شروع ہوئی گیا۔ ادھر ساں جھڑ نظر آئی رہیا سی، نبل جیسا نظر آئی رہیا سی، او پار ساں نظر آئی رہیا سی۔ تے باقی ادھر جی صورت حال ہے جی، او سیم ٹو سیم اسے طرح بادلاں والی، کالے سیاہ بادل پے ہوئے۔ ظاہر ہے سورج نی تپش جیڑی ہے جی، او تیز ہوسی ہے، تے فیر اے جے تے جھڑ اڈسن، ویسے کونی اڈنے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک جی، اللہ شکر۔ کیا ناں ہے ماڑے پاپے نا؟ ضیافت علی جی۔ کیڑی جگہ سوں؟ ڈڈیال تو آیا جناب۔ ڈڈیال سوں آئے ہو؟ جی جی۔ تے اج کدھر آئے ہو ساڑے علاقے وچ؟ آیا جناب سکروٹا۔ خیر سی؟ اے چرپائی دی گاڑی واسطے لوڈ ٹیبل۔ چرپائی لانے سے آئے ہو؟ جی جی، بارش بڑی ہوئی جی۔ کہہ کیتا، کھٹاں بھنی اڑیاں نے؟ کہہ تھوڑا وزن سٹ مارنا۔ نویاں ہن کنیاں جی۔ ایہہ کہہ کنیاں نے، کوئی درجن والے حساب نال کنوا تاں سی۔ ٹرائی کیتی نا پہلے۔ پہلے چیک کرسو جا۔ اچھا، ریویو کرسو نا کہ کھٹ کیسی ہے، مضبوط ہے کونی۔ چلو، کہہ سو دو ترے سیزن اور لگی جاسو نا۔ اور جا ایسا نا۔ تے باقی ایہہ لوڈر شوڈر کم کی چلنا؟ جی، لوڈر۔ کہڑے کہڑے علاقے جانے ہو؟ سارے علاقے، سیاہ، چھترو، خادم آباد، ردانی، ناڑ، جرائی۔ او علاقہ بہت جسی نہ جانے۔ سارے علاقے۔ جی۔ اے علاقہ کوئی بھی نہیں چھوڑنا ہے جی۔ اے کھٹ کندی کسے پہلے بھی بہو ہے، تو کندی ہے، اس کندی ہے۔ اس کندی ہے۔ ہاں شہزاد، ہور؟ اللہ پاک شکر۔ صحت ٹھیک ہے؟ اللہ پاک شکر، سب ٹھیک ہے۔ اللہ نا شکر، اج کھٹ کندی نے نویں، مبارکاں نے۔ بیڈ کننے والے سا، کھٹ کندی ہے تے۔ چلو اے چنگا، اے کھٹ چیک کرو، تھانے گمانڈ بھی کھٹاں ہویاں سا نا، تے اتھوں چیک کرو۔ سو ڈڈیال سو کندی ہے۔ دور چنگا رہنا جی۔ دور چنگا رہنا۔ چلو، رکشے والے نا بھلا ہو جائے، تو آپ چیئے نو۔ ہاں، ساڑی ہوئی ہے جی۔ اور سو کم کاج کیسا چل رہا؟ شکر الحمدللہ، مالک نا کرم۔ سو بارشاں نا بندوبست کیتا ہوا ہے، پر بارش تو نہیں لگی راستے وچ؟ لگی ہے؟ بارش بہت لگی۔ جھکھڑ جیہڑا ہے نال، اس نی وجہ سے زیادہ۔ جی، جی۔ تے کنکاں نی سناؤ، کوئی راہی سنے کونی؟ کنکاں بہوں ماڑے حالات اے، بارش کھلنی نہیں، روز بارش۔ سو کہڑے علاقے راہیاں کی؟ ڈیم نے ایریے راہیاں نے یا ویسے؟ ڈیم نے ایریے۔ ڈیم نے ایریے۔ ہاں۔ تے کل میں ڈیم چ ہوئی آیا۔ بارشاں بہت۔ تے ڈیم بھی چڑھی رہی ہے کافی تیزی نال اوپر۔ بس اللہ ہی تعالیٰ کوئی رحم کرم۔ او تے چلو انشاءاللہ کسی ہے، ظاہر ہے جس بندے رزق لیا تے اسی او سہ نہیں چھوڑنا۔ تے میں تکی آیا تے تقریباً ترے چار دیہاڑے لگی جاسن ڈیم کنکاں وچ اچھنا۔ سو کنکاں نال ہے ملو یا دور ہے؟ دور ہے۔ اچھا دور ہے، پر اسی جمع تقریباً ہفتہ چاہیے نا، دھوپ شپ لگسی ہے، پھر ذرا تھوڑا فرق ہے۔ بارش کھلی جانی، اللہ کرے جی۔ بارش نا اج آخری دیہاڑا ہے، تے چلو اگے تکو اللہ نے معاملات ہونے سارے۔ ایہہ پئے نے آخنے اج توں بعد نہیں ہونی بارش، تے نیٹ پر یہ بنے۔ نیٹ پر تو یہ بنے، نیٹ نا پتہ بھی کوئی نہ، نیٹ کدے کوئی نہیں بنا ہونا، تے بارش ہوئی جانی ہے۔ یہ اگر ہے۔ تے ساں تک سردیاں واپس آئی گیاں، تساں بڑی سردی واپس آئی گئی، تے ادھر بھی آئی گئی۔ میں تو کون چادر رکھنے۔ تو او جگہ پچھاننا نہیں ہونا بھائی کجھ نے، تو اس پر سردی واپس آئی گئی ہے۔ چادر منگی داندی پئی رہے، میں دیو، سردی ہے، آخنے کہ جی۔ اچھا، منگی داندی نے؟ منگی داندی اس نے۔ چلو، اے بادشاہ منگنے والا بھی کم نال شروع کروائی اٹھیا۔ چادر دیو جی، سردی آنے پاجی کہ جو مڑی دئی جائے۔ ہاں، پکی نہ کری جائے۔ سو فائنل اس ویلے میں پہنچی آیا جی سمروٹھے موڑے چ، سٹل اسے طرح آندھی آئی رہی ہے، طوفان آئی رہیا، جھلی رہیا جھکھڑ۔ او جی سمروٹھے موڑ نا ویو، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، عوام اتھے آئی رہی ہے، شاپنگ وغیرہ کری رہی ہے۔ تے باقی آس پار ساں تکو کہ اتھے نظر اچھنا ہوسی جی، شٹر اتھے اپر سی دکاناں، اے اتھے ڈھئی پیا جھکھڑا تے آندھی نال۔ تے ہن ساں تکی کتنا نقصان ہوئی گیا، تے عوام اتھے ہن آئی رہی ہے، اسی کی چاواں کس طرح۔ تے اتھے دو دکاناں سن، جنہاں دکاناں پر شٹر رکھیا گیا سی، آندھی طوفان جس آئی نا، اس طرح اے زور برداشت نہیں کری سکیا۔ شٹر ساں تکی کنو جی کتنا ہیوی سی آ، تے ہوا نے اگے ککھ وی نہیں سی آ، تے دستی ڈھٹھا بن۔ اس سائیڈ ڈھٹھا نا، اس سائیڈ ڈھٹھا نا، جس طرح کوئی ککھ ہوئے۔ تو بنائی رہے جی شوارمے، شوارمے بنائی رہے جی۔ ماشاءاللہ، اساں تک جی انڈا وغیرہ نا تیار کری رہیا، باقی نا تیل سٹیا ہوا۔ جی؟ انڈا شوارمے ہے۔ ماشاءاللہ، دیکھ کے بھائی، بوٹیاں ہی کیا؟ چکن بوٹی ہے جی، ماشاءاللہ، اسی کی ہن تلی رہے، گرم کری رہے استاد ہوری۔ اساں چپس آخے، ساڑے چپس جڑے ہیں جی، او تھوڑے دور ہے، نیڑے نہیں ہے، او اس دا ٹائم لگی جاتی ہے۔ تو باقی سناؤ استاد جی، اج بارشاں دا موسم ہے، سردی دا موسم ہے، تو عوام آئی رہی ہے؟ عوام آئی رہی ہے؟ ہاں، عوام بہت آ رہے ہیں سرکار۔ ظاہر ہے، اج تو موسم ہے صحیح۔ آج موسم ہے۔ تو باقی سناؤ، گھر کون گئے ہے؟ یہ گھر نہیں گیا۔ آج عوام آ رہی ہے آج۔ عوام تو کنکاں نہیں بیچنی ہے، کوئی نہیں ہے۔ کنکاں دے کے بغیر کنکاں۔ ہاں، ماشاءاللہ، استاد آلموسٹ انہاں شورما وغیرہ تیار کری رہے، باقی ہے دا بائی رہے جی۔ یہ کیا مائنیز ہے کیا؟ جی، مائنیز۔ ماشاءاللہ، ہن اس نے اندر بھائی ذرا استاد ہوری بہتر پتہ ہے اسی تیار کسا کرنا تے اس نے اندر کہہ کہہ پینا ہے۔ اساں تاں صرف کھانے والے کیوں، اساں کھائی تے بھائی سکنے کہ بنتا کیسا ہے۔ اے چپس تیار ہوئی تے آئی گئے، او دا پاپا بھی کھائی رہے، ماشاءاللہ۔ تے چپس اساں بس تھوڑا جہا مسالہ، کیونکہ چپس جڑے جو پھیکے سارے، کیچپ سب بنے کونی۔ ماشاءاللہ۔ ذرا چپس جڑے ہونے جو آلو ہی ہونے، تو انہاں کچھ پیا تو ہونا کونیا۔ ذرا اے آلو ہے، بڑا پھیکا آلو ہے تو اس ٹیسٹ تھوڑا گھٹ ہوسی ہے، ذرا میٹھا آلو ہے تو اس ٹیسٹ زیادہ ہوسی ہے۔ تو باقی سردی نے موسم چ پتہ ہی ہے، گرم چیز کھادی ہوئے نا، اس سواد جو اچھنا جو او اپنا ہی اچھنا ہے۔ دوستو، فائنلی سمروٹھے موڑ سے اساں نکلی تو جائی رہے ہیں جی اپنی سائیڈ۔ اے دا ہے سمروٹھا بازار، تے اتھوں اساں نکلتے آں تے جلے آں جی اے دا ہے اپنی سائیڈ۔ تے ادھر اپر جیہا گراں لگنا جی، او ہے جی اپنی کھیری۔ اے ماشاءاللہ اساں ویو تکیو، ویو جو ہے جو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ اے دا مسجد ہے، چھوٹی سی پیاری سی مسجد، مسجد انوار مدینہ۔ تے باقی اے دا علاقہ، گاؤں، محلہ، ماشاءاللہ سورج ہن اساں تکو نکلی گیا۔ تے ویو جا پئی رہیا، تھوڑا انا پئی رہیا۔ اس طرح جا ویو پیسی نا جی، او اپنی سائیڈ سوں پیسی ہے، ذرا دھپا جا رخ ہے جی، او ادھروں ادھر ہے۔ ہن اساں تھوڑے جے اگے آئے ہاں جی، اتھوں ادا اساں ماشاءاللہ ویو چیک کرو، ویو جو ہے جی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ اے اساں تکی کنو جی یو کے آلیاں نے کوٹھے، چوارے، مکان، کوٹھیاں، تے ادا پار اساں تکو جی چوارا کھیری آلیاں نا، ماشاءاللہ خوبصورت ویو ہے جی، خوبصورت کوٹھی ہے۔ تے اتھی تھوڑا جہا ساڑی سائیڈ جاؤ نا، تے ادھر جیہا ویو بنا جو، او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بننا۔ اتھی نال تساں کی کھیری آلے گھر وی نظر اسن، تے نال ہی منگلا ڈیم نا ویو وی نظر اسی ہے۔ ماشاءاللہ جیہا ماحول بننا، او تے بہت ہی خوبصورت بننا ہے۔ تے نال ہی اساں تکو جی جنگل، جنگل میں منگل، ماشاءاللہ۔ یہ سارا ایریا جڑا ہے جی، او جنگل نا ہے۔ اس جنگلے وچ شیر وی رہنے، چیتے وی رہنے، بلیاں وی رہنیاں، گدڑ وی رہنے، تے باہر والے وی رہنے۔ جنگلاں وچ وی نکلی رہی ہے روڈ، تے روڈ جڑی ہوئی گئی ہے جو بارشاں نی وجہ سے ہوئی گئی ہے بلاک، اتھا کھلتا ہے پانی گٹ گٹ، نہ اتھوں بندہ لنگھی سکنا، تے نہ ہی اور کوئی چیز لنگھی سکنی، یعنی کہ نہ ننگھا جاتا ہے، نہ ہی ٹاپا جاتا ہے۔ سو فائنلی کھیری سوں نکلے تے میں آئی گیا جی اس ویلے شہباز ڈوک اچ۔ ماشاءاللہ، اساں ویو تکو ہے، بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ میں اس ویلے جا کھلتا ہاں جی، او اچی جا کھلتا ہاں، گراں جڑا ہے جی، او مندر ہے۔ تے ویو جا پئی رہیا جو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت پئی رہیا۔ اس تو اگے اساں کی علاقہ نظر آئی رہیا سی جی ڈوک سمبل۔ تے ماشاءاللہ ویو جڑا ہے جی، دو گرائیں جڑا ہے جی، او بہت ہی پیارا ہے۔ سورج وی نکلی رہیا۔ تے جھڑ جڑے ہیں جو آلموسٹ اس اتھوں ڈاڑی اوڑے۔ باقی اس گرائیں وچ کنکاں نی صورت حال اے ہے کہ 80% کنکاں جڑیاں جی، او باڑیاں چ پیاں واں۔ بارشاں وی لوکاں نیاں کنکاں سجی تے گھلی گیاں، انہاں اپر ترپال بانے دی بڑی کوشش کیتی ہے، پر فر وی کنکاں سجی گیاں۔ ہن اے 10 دیہاڑے سکنیاں کونیاں، اتنی بارش ہوئی نا، اتنی بارش ہوئی نا کہ باڑیاں چ پانی کھلی گیا۔ اتھا کتنا پانی کھلتا تے نال ہی او پاس تک اتھا کنک پئی ہے۔ اے انہاں کنک اتھا کٹھی کیتی سی، انہاں کی اے موقع نہیں لگا کہ کنک گوائی سکن۔ ادھی تاں کنک گان ہوئی ہے جی، باقی کنک ساں تکی کنو ساری خراب ہوئی گیا۔ ذرا اتھا تھریشر وغیرہ لگی وی سی ہے، تے اچانک بارش آئی گیا، پوساں تک نے سو ادھا انہاں چایا، ادھا اتھے ہی پیا، تے باقی ٹکڑے شکڑے جڑے ہیں جی، او وی اتھے ہی پے وے۔ پتہ نہیں کتنی انہاں کنک چاہیے تے کتنی گھر کھڑی ہے۔ باقی او گیا میری ساں تک، او وی کنک اتھے ہی ہے۔ ادھر ساں پھرو، اتھا وی کنک ساری اتھے ہی ہے۔ باقی اس جگہ سو تساں گرائیں محلے نا ویو چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ ہن دھپ جیڑی لگی رہی جی، او سامنے سامنے سوں لگی رہی ہے۔ اگے جیڑا تساں ویو چیک کیتا سی، او اپروں چیک کیتا سی، تے ہن تساں میں بنی سائیڈ سوں چیک کرو ہے۔ جیڑے گھر اپنی سائیڈ سوں رہی گئے سن جی، ہن بنی سائیڈ سوں کور ہوئی گیا سن، ساریاں اپنے گھر تکی گھندے سن، ماڑے خیال ہن گھر کوئی رہی نہ گیا سی جیڑا کور نہ ہویا سی۔ باقی اس کنکاں نی جی صورت حال ہے جی، اس نی وی اوہے صورت حال ہے۔ اے کنک جیڑی ہے جی، ساری سجی گئی ہے۔ کھلی تاں انہاں کیتی ہے، پر کنک جیڑی ہے جی، او سجی گئی ہے۔ اس نال اے ہے کہ سٹے جیڑے ہیں جی، او نہیں خراب ہونے۔ تے باقی کنک سجی گئی ہے، ذرا اے وی سکانی پیسی ہے، تقریباً 4 سوں 5 دیہاڑے اسی کی وچ انہیں سکنے واسطے۔ اس طرح نہیں سکن لگی ہے، جس طرح باڑی کھلتی ہوئی کنک کٹائی سوں پہلو ہونی ہے۔ باقی اتھا تساں تکو جی کنکاں نی صورت حال، باڑی چ کنک پئی ہوئی ہے۔ اے کنک جیڑی ہے جی، اتھا لیٹی وی پئی ہے، کھلی شلی نہ کنک کیتی ہے۔ تے اگر گڈی پرتن تے اس نے وچ وی پانی نچھلنا پیا۔ تے پانی اس طرح نچھلنا، اس طرح نچھلنا، جس طرح کپڑا نچوڑنا، تے اس وی پانی نچھلنا، اس طرح اس نے چوں نچھلی رہیا۔ باقی میں دعا کرنا کہ اللہ تعالیٰ اتنی مہلت دے جی، اتنی مہلت دے بارشاں سوں کہ ہر کسان زمیندار کنکاں کی سمیٹی کنے، کھلوٹیاں بائی کنے، کنک شنک گائی کنے، ذرا اس جڑی محنت کیتی ہے، اسی کی اس نا پھل ملی جائے۔ باقی آج نی ویڈیو دوران کسا قسم کی غلطی کیتی ہوئی ہے تو معاف کریے، تو بہت جلد سانی خدمت کی نئی ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔